Luk gaat Nuɔrä ca nyɔ yuth na yom nɛ ni bemi kä cäŋ kä diɔk. Jɛ ni ba nyɔ luuni jɛ. Banɛ tin ci tuɔɔŋ walɛ kuanɛ lɛ liŋ pɛ ɛ cap diaal. Lɔr in ti wa wä lar kɛn thin kɛ gaat Nuɔrä jɔ yiɛn kɛ lɔar. Gaat Nuɔrä ci wä jɔɔy nɔ nɛy ti cak ni kɛ lɔr mä guam dɔŋ nɛy ti ca luc nɛy ti dee luc nä wal. Ɛnɛ thimɛ ya ɛ lar kɛn ɛn kɔɔd in ca wä lar wal min luuni mi ci wi̱c jek kɛ. Ɛ luaar ni ɛn kac ɛ wa wä cäänɛ kɛ kä na ɛ ka̱a̱c ni kɛn diaal. Luk ya lɛp ɛn walɛ ya kä jiö ɛ gal ni gat mɛ cäär jɛn Duɔp Lam, Gabriel Duɔp Lam kɛnɛ Kamilo Gatmai Kɛl kɛn tekɛ juath. Thä yɛr mi yikɛ te duɔli ɛn luk kekɛ ben gua̱th na diɔk kɛ na rɛw ɛn te di. Ɛ ya kä tɔac duël wal tekɛ juath ni ɛn walɛ kekɛ ben bä kɛn ni duël wal. Ɛ ca ku tuuk kɛn tɛkɛ cäni ya cän a Puɔ̱t Kaŋ kä. Ci ŋuɛ Puɔ̱t Kaŋ tɛkɛ interview mi ca liŋ latdɛ. Interview mɔ mɛ ca liŋ tɛkɛ ruany ti jiɛ te latdɛ thin. Ɛnɛ ɛn jɛ ɛnɔ ruany ti jiɛ lɔŋ te yɛ lar cikɛ wee nɛ kä interview mɔ lär jɛ kä Radio Miraya. Radio Miraya FM kä Juba wɔnɔ. Ya ɛn jɛ nɛ lär jɛ thin. Ɛ ca kä thiey, okay. Mɔ yɛn cɛ ruaacni te jiääk cɛ lat rɔ. Ɛn ca kä thiey kä kɛn ɛ nyin politics kiɛ ɛ nyin ŋukä. Cikɛ wee yiɛ politics ni ruaacni golä. Cikɛ wee ruac ɛ ca jiääk thi̱n. Ɛn rɛ wee ni ruac ɛ lat ɛ ni yɛ kɛ kui̱ SSPDF la ɔ ti dee kul wä Nasir. Te dee kulɛ wä wial kam kä Nasir. Ɛnɛ ca wee kä jɛn mëë cia jiɛ jɔw mɔnɛ. Tekɛ directive te yɛ lar la wä ci na yuɔr grar lɛl mɛnɛ. Ca thiee kä Toor Gil. Ɛnɛ la bi mɔ kuäär White Army ɛn Toor Gil ca yuɔr grar ɛ kɛn gat Nuɔrɛ ti luɔk ɛ ti ɛn ɣöö läni mɛnɛ läni mɛnɛ ca nɔ dee ko̱r kulɛ tuɔ. I̱ kuɛl i̱ gui̱i̱l waari. Kä cakɛ kɛ kä tekɛ yat kä duŋ Nathir kä nɛ ɛn kuäär yɛn imɔ Toor Gil ca kɛ thiec. Ɛnɛ jɛn tekɛ yat kɛ ca jo̱o̱n ɛnɛ ɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti luɔ̱k kɛ lukdiɛn ti. Ɛ läni mɛnɛ läni mɛnɛ ca nɔ derɛ kulɛ nyieenyɛ na. Ca gaak kɛn kä na kuakä lɛ yɛn wani kä kɛn duŋ Nathir wani. Ɛnɛ ca gaak kɛn ca wee. Ɛnɛ ca kä jiök, okay, gɔaa. Kä jɔwä mɔ kuɛl ɛ limɔ yia wee ca lar ɛ Puɔ̱t Kaŋ. Ca guic ɛ ŋa̱ni ŋa̱ni te ca guic wee ca ɛ thuɔ̱. Tɔ national ca guic ɛ NCA, NCA mɔ ɛ National Communication Authority. Ca guic ɛ kɛn kɛn ɛ ca wee ji̱ ca wee guic ɛ kɛn. Ca kä jiök, okay, gɔaa. Ɛn jɔwä mɔ ni mɛ yia ɛ kui̱ ji̱ ɛ yɛn ni nɛ. Ɛ Radio Miraya FM. Ca kɛ jiök kä kɛn ɛn ji̱ Radio Miraya FM. Ca wä lar kɛn ɛ thuɔ̱k interview mɛ lär kɔn ci wee ka wä proof kɛn. Kuɛl i̱ guic ɛnɔ ɛ cak ca nɔ mɛ ya ca kɛn. Okay, mɛ tɛ mɛ interview mɛ ya lar kɛn mɛ dee kɛ wä ben lam nɛn dee kɛ wee ɛn jɔw mɛ nä kɛ interview mɛ lär kɔn kɛ lar kɛ jɛ kä kä channel la nɛ kä kiɛ kä FM da. Cik wee ka lɛl kuɛl i̱ guic ci mɔ kac nuni nɔ. Ɛnɛ a ca kä yieen i̱ luaar ba wee si directive ti a yuɔr piny kɛ ko̱r Nathir thiɛlɛ ni duɔɔr ka jiɛ. Kä ba wee ɛ yian kɛ kui̱ Nathir kä jɛ mɛn cɛ wee jɔɔc walɛ. Cikɛ te yiat thi̱n ca wee thil kɛ yiat thi̱n ka Toor Gil jiö nyiecni na thimɛ a lar kɛn. Nɛn ka yɛn cakɛ Puɔ̱t Kaŋ te ɛ kɛ telephone kɛ ɛn jɛ ni gakɛ kɛnɛ ciɛ politics ni latdɛ. Kuɛl guic kä na ca yieen kɛ luaar nɔ duŋä ni ɣöö di. Ɛnɛ mɔ jɛ ni ca lar nɔ. Ɛnɛ ca kɛ jiök, okay. Kä yɛn ɛn gaa Nuɔ̱ɔ̱rä ti mëë yianɛ kɛ cia ŋuɔ̱t ti la ka̱p kɛ raan kɛ ti la yianɛ raan ca guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ ca wee ca ko̱o̱k kɛn ɛnɛ tekɛ yian kɛ raan tenɛ guɔ̱r kɛ diaal tenɛ lädädɛ. Ɛnɛ cia guɔ̱rkiɛn cia kä woc kɛ cia kä woc länikiɛn. Ca nɔ derɛ wä naŋ nä cap derɛ wä naŋ luk ca wee ca wä kä derɛ tuɔɔdi. Ɣöö yiëëni general, ɣöö yiëëni vice president kɛ ɣöö yiëëni. Ɛn nɛy ti kui̱n ka Nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱ diaal ɔ ko̱kɛn kɛ kua̱r. Ɛnɛ yiëëni raan ni kɛl ɛn bi̱i̱rɛ dee tuɔɔnikä. Ca jiök cia guɔ̱r ɛn tɔ̱ i̱ kä yɛn nɛ chief justice. Cia duun wä ya̱c nhiamdɛ ɣöö kɔn tekɛ nɛy ta̱a̱ ba yiëënä kɛ tekɛ nɛy ta̱a̱ ba lɛp luknä. I̱ gaat kä na yiɛn kɛ di. Ɛnɛ a kä jiök ɣöö na ciakä dee luäŋ kɛ yieen. Tekɛ kɛ te bi̱i̱ni pua̱nynikiɛn. Ca lar kɛnɛ jɔɔc ci wen nɛ ram ɛ yur na gɛ raar kɛ yien Duɔp Lam kɛnɛ Kamilo Gatmai Kɛl. Ɛ chief ɛ Minister of Defense, Minister of Defense ŋäni mɛ Paul Nang. Ɛ Paul Nang nɛ yur na gɛ raar ɛ ba Gabriel Duɔp Lam kɛnɛ Kamilo Gatmai Kɛl ɛ ba yien. Ɛnɛ ɛ jɛ ram ɛ yien kɛn tɔ. So kɛn ni ca wä lar ti. Thil duer mɛ ci wä jɔɔy in walɛ mɛ ca lar ɛn ti ti diaal ci wä jɔɔy ni kɛn ti ni kɛn duer in ji̱ kumɛ kulu. Ca wä jiɛn in jiɛn mɛ lar nɔ diɛn jɔɔr bä. Thimɛ ya wä lar mɛ dee wee mɔ jɛn ni ci wä jɔɔy ni kɛn da̱a̱tu. Gaa Nuɔr yien kɛ luaar ko̱mä in kɛn ɛn ti lar kɛn kɛn ti ram mɛ cakɛ ɛn ti bee ni thuk kual thiee ni kɛ bi wee mɛ mɛ ca lar ka lar kɛn. Kä na yien kɛ ŋul waari. Ɛ thiɛlɛ mä guamä dɔ̱ŋ cɔri dee luny ni kɛ gaa Nuɔrä. Lakin in ji̱ Nuɔr wi̱c a lar ɛ Ŋundɛŋ. Gaa rɛ in duer mɔɔnä in duer mɔɔnä. Ɛ duer mä tëëdi mä ca lar dɔ ci in jɛ nɛn te di. Jɔɔhɛ lar te jɔɔhɛ ni thuudiɛn ɣöö thil kɛ duer thimɛ ya lar kɛn. Lisa kä ya kɛ luny. Kuɔkɛ ni thi̱n go̱o̱r kɛ jɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ te duer mä ba ji̱ ba wä ji̱ ni kä jɛ mɛn bɛ ni thuudiɛn thil kɛ duer mä ya lar kɛn. Ciɛn ɛ ruac Ŋundɛŋ ɛnɔn te di ca gat ɛ duer mɛ te di mɛ ca nɛn ɔ kiɛ ca lat ɔ. Ɛ duer mɛ te di ciɛn jɛ ɛn ɛ te gat Nuɔr mɛn te di. Ca kɛ kum ca lat ɛn duer in ya lat ɛ kɛn. Ba thiee thimɛ ya lat ɛ kɛn, tɛmɛ ya lat. Ɛ ruac in jiääŋ wa ca lat kä thiɛl ɛ jɛ bal ɛ wä ga̱a̱ ɛ thiee ruac mɛ jiääŋ mɛ cɛ lat kä ciɛ politics ni cɛ lat. Gat kä lɛ ŋu. Ɛ ya lat ɛ Ŋundɛŋ ɛnɔ kä ɛn jɛ ɛn ɛ lat kɛ kɛn in te di mɛ. Jɛn ɛ lat kɛ kɛn ca ruac mi jiɛ lat wuni kä ruac mi jiɛ ca lat. Ciɛ politics ɛnɛ kä ni yɛ lat pä woo de SSPDF de bi Nasir. Lar kuɛl guiy gaari. Ca diɛn wä cä kɛ kä diɛrɛ. Kä flash ɛn flash mɔn ɛn jɛn ni ca an jɔwä mɛ wa ca lat a Puɔt Kaŋ. Jɛn ya kuensin kä ɛn flash naŋ rɔ yɛrɛ zakirɛ derɛ dit kuensin derɛ video kuensin derɛ jɔw kuenthin. Ɛnɔ ca wä ca kɛn ca yuk kuën thi̱n. Kä thilɛ ɛn kac in jiääbä thilɛ jɛ bä. Min de min ca min de kulɛ cä nä gat Nuɔr kɛ thilɛ jɛ. Ɛn radio ɛ lär interview ka go̱o̱rɛ kɛn kɛ kɛ ka wä approve kɛn. Which mean ɛ kac. Kac lɛ guiy ɛn jɛ ni ci tuɔɔŋ walɛ nɔ.